بنفیوہ نمے۔ جی۔ شام سہب مریک، واہ۔ سہب دے مریک۔ شام سہب مریک، سہب دے مریک، وا دے ہنا دیگر تو مریک۔ شام سہب مریک، سہب دے مریک، وا دے ہنا دیگر تو مریک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گدانے براہوئی ٹی تمام ہروک بروکا ناظرین آتے اسلم شاکر نا سلام مرے۔ ناظرین، اینو ننا گدان اٹی نن تو مہمان قلات نا مہمان اسے، قلات نا سنگت اسے، ادیب اس، محترم جناب عرفان فصیح صاحب، ہرا کہ قلات آن تینے تکلیف تسنے، ننے آ بسنے، ننا خضدار ٹی ننا و نما کل ئنا مہمان ءِ۔ نن کل آن مست اودے تینا گدان اٹی بخیر اٹ پانہ۔ اور اوکان پد نن کہ ارے فصیح صاحب آن گڑاس، انتئے کہ ننا عادت ءِ، عادتاً گڑاس سوال کروئی تمو یا انتئے گڑاس سوال کرون۔ اور اے وخت اسکان نم نن تو مرورے، ویڈیو اسکپ کپرورے، تاکہ نن فصیح صاحب نا اسہ جوانو ہنینو شاعری اس بنون۔ اوکان پد گڑا نن نمے اجازت تون۔ اگر نم ننا چینل آ پوسکن اُرے تو کل آن مست اولیکو کاریم دادے کہ چینل ءِ سبسکرائب کبو، لائک اور شیئر کبو، کمنٹس کبو۔ کمنٹس باکس اٹی بر، اگر ننا چینل اٹی کوئی جاگہ سے ٹی کمی پیشی اس نمے محسوس مریک، بلا شبہ، بلا جھجھک نم ننے کمنٹس کننگ کیرے، تاکہ نن ہمو کمی ءِ ہلن۔ انتئے کہ دا گدان کنا گدان اف، ننا نما کل ئنا گدان ءِ۔ دا گدان اٹی ننا زبان نا خدمت مریک، تینا زبان ءِ مون آ دننگ کن، جوان کننگ کن ننا و نما کل ئنا زیہا فرض ءِ۔ اسٹ ایلو نا مدد ءِ کننگ، اسٹ ایلو ءِ پاننگ، اسٹ ایلو ءِ رمارنگ۔ تو کانہ مونی ویڈیو ٹی کل آن مست۔ السلام علیکم فصیح صاحب۔ وعلیکم السلام کنا خواجہ۔ فصیح صاحب، نن نے تینا گدان اٹی بخیر اٹ پانہ۔ بالکل بخیر اٹ کنا خواجہ۔ فصیح صاحب، گڑاس سوال نمے آ کرون۔ نن نے دا ارفون کہ نی اٹ وخت آن شاعری کننگ اٹی اس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لکھ منت وار نما خواجہ گدان براہوئی نا، ہرا کہ اسہ بھاز جوانو جہد و کوشش اس کننگ اٹی اسہ جوانو کاریم اس ہرفینے۔ لکھ تو رواکو نما خواجہ، ہندن کہ نی ارفیس کہ ای اٹ وخت آن شاعری کننگ اٹی اٹک۔ کنا خواجہ، ای شاعری کننگ اٹی اٹک 2010 آن۔ اول شروعات کنا 2003 ءِ، لیکن ہرا ٹائم ای جوان سرپند مسٹک، او کنا سرپندی 2010 آن۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بھاز جوان ءِ۔ فضیل صاحب، ارٹمیکو نن نے دا ارفون، نی صرف شعر لکھسہ براہوئی ٹی یا پین افسانہ یا پین مضمون وغیرہ پین انت براہوئی ٹی کاریم کننگ ٹی اس؟ فضیل صاحب، نمے آن ایلو کنا سوال دادے کہ نما شعر آتے کس پارینے؟ جی سر، بالکل کنا شاعری تے پاروکا اسہ خواجہ سنگت دا ٹائم کنتون تولوک ءِ، ہم کوپہ کنتون خواجہ ثاقب خلیل۔ و داڑان علاوہ نوشکی نا باسط زیب ہم کنا شاعری تے پرائیویٹ پارینے۔ ماشاءاللہ۔ و عمران کودک ہم نوشکی نا اسہ شعر پاروک اسے، جوانو شعر پاروک اسے، او ہم کنا شاعری تے تینا البم آتیٹ پارینے۔ اوڑان علاوہ ہندا خضدار نا ڈیہہ آن تعلق تخوکا خواجہ ماسٹر ریاض صاحب ہم کنا شاعری تے پارینے۔ و نال ئنا اسہ سنگت اس ارے گل خان مولائی، او کنا بلوچی شاعری تے پارینے۔ بھاز جوان ہیت اسے فضیل صاحب، ظاہر ءِ ہرا ٹائم ہرا بندغ شاعری کیک تو اونا تعلق کنا خیال اٹ ڈائریکٹلی گلوکار آتتون مریک، او شعر بنرہ بھی، شاعر آک تینا شعر آتے بھی تیرہ۔ مریک۔ شام سہب مریک، سہب دے مریک، وا دے ہنا دیگر تو مریک، او یاد بریک، بے کچ بریک۔ واہ۔ او یاد بریک، بے کچ بریک، یاد اونا گڑا خاخر تو مریک۔ اے جار بتو دا جار برو۔ اے جار بتو دا جار برو، دا خنک ہروک دلدار برو۔ واہ۔ او خڑک مرو، خوشی تے اتو، ہر درد ننا ایسر تو مریک۔ واہ، واہ۔ دا چار بند اس خواجہ نما بینفٹ۔ او خڑک مرو، خوشی تے اتو، ہر درد ننا ایسر مریک۔ فصیح صاحب، دا چار بند آن پد نا، مطلب، ننے ہندا خواندن مسک، نن پانہ شعر اس بھی ننے بنفے۔ جی، جی، بالکل، بنفیوہ نمے شاعری اس۔ شاعری گڑاس بند عرض ءُ کہ اف نوا، ہو اڑے، اف نوا، ہو اڑے، است ءِ اللہ خلے۔ واہ۔ اف نوا، ہو اڑے، است ءِ اللہ خلے، است مفک، است کنے، است ءِ اللہ خلے۔ است مفک، ہندا دوبارہ پاس ارشاد۔ اف نوا، ہو اڑے، است ءِ اللہ خلے، است مفک، است کنے، است ءِ اللہ خلے۔ رلفے در پدر دن کنے عشق ٹی۔ رلفے در پدر دن کنے عشق ٹی، پہہ مفک ہم تینے است ءِ اللہ خلے۔ اف نوا، ہو اڑے، است ءِ اللہ خلے۔ ہندن مونی عرض ءِ، خوشی ءِ خنپنہ تغ تیٹی نن زرس۔ خوشی ءِ خنپنہ تغ تیٹی نن زرس، ہر خوشی آن بٹے است ءِ اللہ خلے۔ اف نوا، ہو اڑے، است ءِ اللہ خلے۔ ہندن بند اسے، دید ہم یار ئنا سخت دن مسنے، دید ہم یار ئنا سخت دن مسنے، دن کہ خم خن خنے، است ءِ اللہ خلے۔ واہ، واہ۔ اف نوا، ہو اڑے، واہ، واہ۔ است ءِ اللہ خلے۔ گڈیکو بند ءِ۔ دم ہرے، غم ہرے، نے کن عرفان فصیح۔ دم ہرے، غم ہرے، نے کن عرفان فصیح۔ است دا دم ہتے، است ءِ اللہ خلے۔ واہ۔ اف نوا، ہو اڑے، است ءِ اللہ خلے۔ است مفک، است کنے، است ءِ اللہ خلے۔ است مفک، است کنے، است ءِ اللہ خلے۔ دا اسکہ محترم جناب عرفان فصیح صاحب، ہرانا تعلق قلات آن ءِ۔ تو نن فصیح صاحب نا بھاز شکر گزار ان کہ او ننا چینل آ بس اور ننے دہنو ہنینو، دردناک و دردی و اسہ شعر اس بنفے۔ ناظرین، ننا کہ ارے سوال آتا سلسلہ جاری ءِ، لیکن چونکہ فصیح صاحب ننا مہمان ءِ، تو نن مہمان ءِ بھاز تنگ کننگ خواہپنہ۔ نن صرف آخر ٹی فصیح صاحب آ ہندا خواست ءِ کرون کہ او ننا ناظرین آتے کہ اور دا گدان چینل نا بارہ اٹ یا ننا ورنا تے کہ ہرا ادب آن تعلق تخرہ، اوفتے انت پیغام اس تننگ خواہک؟ کنا خواجہ، ہرا کہ نم گام ءِ ہرفینورے گدان براہوئی، ہرا کہ جوان اسہ قدم اس، اسہ جوان جہد و کوشست اس نم کننگ اٹی ارے کہ تینا راج ءِ نم آگاہی نا کنڈا اتنگ اٹی ارے، تینا مخلوق ءِ نم آگاہ کننگ خواہرے کہ ننا زبان نا انت اہمیت ءِ اور دا ننا زبان پین انت کاریم خواہک۔ نم اسہ بھاز جوانو گام زن، بھاز جوانو گام اس ہرفینورے، نما لکھ تورواک، نما منت وار ان کہ نم تینا زبان نا ڈکھ و ویل ءِ تینا است ٹی محسوس کریرے اور اوڑکن نم دا جہد و کوشش ءِ کننگ ٹی ارے۔ ہندن ای تینا مخلوق ءِ ہم ہندا پاننگ خواہوہ کہ ہندن شاکر صاحب دن کہ تینا زبان نا ڈکھ و ویل آتے تینا است ٹی محسوس کرسہ، سوشل میڈیا نا ذریعہ اٹ تینا مخلوق تینا راج انا مون آ تخنگ خواہک، بایدے ننا ہر چنکا بھلا کل ہندا ڈکھ و ویل ءِ تینا است ٹی تخسہ، تینا زبان نا خذمت ءِ کیرک۔ ناظرین، دا اسکہ جناب عرفان فصیح صاحب، دا ویڈیو تون اوار ای نمے آن اجازت خواہوہ۔ ملون انشاءاللہ اسہ پوسکنو ویڈیو سے ٹی پوسکنو شاعر اسے تون، اور بروکا ویڈیو ٹی انشاءاللہ نن کوشش کرون عرفان صاحب ءِ واپس تکلیف چون، ہندن کہ او مالو تینٹ پارے کہ ای قصہ لکھیوہ، او اسہ قصہ اس نن اوڑان بنون۔ اے وخت اسکان ای نمے آن اجازت خواہوہ، اللہ نما نگہبان، تینا خیال ءِ تخ۔